He saơ geh âk phung oh mon plơ̆ rŭch. Phung i plơ̆ rŭch nây phung i 5000 bunuyh nây jêng. Dôl mông i Kôranh Brah Yêsu nti nây, geh phung i 5000 bunuyh nây rŭch tơbŭn ma du rhôch, rhôch, rhôch. Tơlah he tâm 170 bunuyh rlau ngih Brah he. Năn i jă bôk i nti i nây. Ntât lah du huê kôranh nơm nti mhe tât tâm ngih Brah he aơ. Ŭch ngăn saơ muh măt păng. Ŭch ngăn jêh ri gay ma iăt nau păng nti. Jêh ma tât păng nti nây, di saơ nau nti nây geh tâm nuih, geh tâm n'hâm. Jêh ri đŏng ma ƀư. Ưt ma geh ri bi 5000 i jêng. Jŏ nau ma ƀư du rhôch, du rhôch, hôm gưng kan. Prăm rnuyh mâu tât. Ka ti đŏng nar aơ, hôm gưng kan prăm rnuyh mâu jêng. Hôm i khăm du phung bơh kai. Jêh ri yơh jêng nơm bu i nglĕ dŭt ri, Kôranh Brah deh ôp, nơh hên ma say. Geh âk phung oh mon păng plơ̆ rŭch, moh nau khân păng plơ̆ rŭch nây, khân gĭt jêng lơ, yorlah iăt nau Kôranh Brah nti nây jêr ngăn. Mâu dơi têk nây, jêr ngăn, mâu dơi kat nây, jêr ngăn, mâu dơi nôt prăp nây, jêr ngăn, mâu dơi ƀư nây. Ma may yơh, ma may yơh, gĭt gĭt đŏng rvăng ma mâu ôh. Mâu kơ rvăng kơ ƀai, ngăn đŏng, jêr ngăn. Yơh khân păng plơ̆ rhôch, rhôch, rhôch. Hôm gưng kan. Nơm bu hôm oh mon i 12 bunuyh nây mâu. Hôm tâm 12 oh mon i nây nơh hên ma say. Mâu hên nar aơ khân ay săk uănh ăn nơm oh nô. Nau Brah Ndu nti nar aơ. He khân păng phung i 5000 bunuyh aơ, khân păng chroh jêh. Khân păng tăng jêh nau Brah Ndu ngơi nti. Di lah khân păng mâu hôm tĭng Kôranh. Mâm nau i plơ̆ tay păng, kơt he nar aơ chroh jêh ma Kôranh Brah. Tâm nau he chroh jêh ma Kôranh Brah, he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, tĭng Kôranh Brah kơt phung i 5000 aơ. Ăp nar. Tâm rƀŭn ăp nar pơh. Tâm rƀŭn ăp nar pe. Tâm rƀŭn ăp ntŭk. Chơt lah, tâm rƀŭn ăp nar pe, mpeh ma druh ndăm. Kriêp kriêp, mpeh ma bu ur, kriêp kriêp, mpeh ma bu klâu, kriêp kriêp, mpeh ma keh mpam ba kan kon se, kriêp kriêp, nây ma jêng nơm bu he gĭt nau chroh, he tĭng Kôranh Brah. Tâm mông a ăn nơm nô he, phung i aơ chroh nơm ma Kôranh Brah. Yorlah i gay ma tĭng i kriêp kriêp i nây. Mâu gay ôh. Ăn nây gĭt kơt ri. Khân păng gay chroh jêh ma Kôranh Brah. Lĕ lôch đŏng sa bêng mi Kôranh Brah i ê nây. I lip i hôm nây. Lĕ tĭng đŏng lôch i nây. Tât Kôranh Brah nti, khân păng plơ̆ rhôch, rhôch. Ưt ma he nar aơ tâm ban nô. I nar pơh dơm kriêp ngăn. Măng ma bêng sưng he bar he. Bi nar pe, ngil lah chau, mâu saơ mâu săn. Ngil lah ma, mâu saơ mâu săn. Uănh tâm druh ndăm, i phung druh ndăm, mâu saơ mâu săn. Dân thép là trò mâm ma yơn yơ, geh ni tât đŏng bơh kai bơh. Ba ba lah kơ phải trò trao như vậy. Ba ba kơ mâu geh hăn. Ba ba mâu hôm geh i tlam đŏng. Mâm ƀư, nây jêng nơm bu tât nar aơ, nta lai Kôranh Brah rhôch, rhôch. Mâm he gay ma tĭng Kôranh Brah kriêp kriêp. Mâm gay ma he tâm rƀŭn kriêp kriêp tâm ăp mpôl i nây. Kơt ta ôi nơh đŏng oh bu dân lah. Mâm he nar pe, nây đŭng lah di lah pe, rƀŭn nar pơh đŏng pă he. Gĭt may păng ngơi, may ntô ma gĭt njuăl samƀŭt ăp nhăk pă. Lĕ rlau ma njuăl samƀŭt đŏng may nhắn tin, nhắn rĕ nây may. Di ăn gay kat gay nai ngơi. Đŏng lah, mâm he nhăk. He mâu knŏng kriêp kriêp nar pơh ta dê ma knŏng. Lah i mong hao hari. Ăn he kriêp kriêp ăp, tât he rƀŭn ngih Brah bu. Năng ai che rơ̆n đi gŭ ta Cali. Năm bơh năm hŏng gĭt hơi. Sinh hoạt hội thánh người Việt. Măng nar pơh. Khân war rƀŭn nơh. Jêh ri bơh nar ba khân păng prăp mong mâu saơ phung chroh kriêp kriêp nơh. Ya ri ngih Brah he na dơh. Săch mâu lĕ ngai đah Charlotte. Mâu lĕ săch njô nhêr. Mpeh ma gah tô nha ri. Ngai săch ngih Brah ngăn na jat ma hơi. Njô hăn lơi. Nar aơ ưt ma. Mâu lah păng klô phôm mŭk ngih Brah he. Ƀiălah he mâm ƀư? Jêr luh dô ƀư hơi jay nê gay ma tât ngih Brah i biăr ta yuat. Hăn jâng mŭk roi đŏng. Lah ngai aơ Central Avenue ri, mâu lah Matthew ri, mâu lah ôh lah ngih Brah ngai ir. I aơ chao wĕ hơnơm, ma wĕ hơnơm. Kăl e dơ ngih Brah ƀah kŏng ya nê goh lo. Ti hôm mong ƀơ bơ̆t i goh lo. Ƀă he mâm ƀư mhông geh lo. Jêh ri he thek ta grup nê bu ur geh grup bu ur đŏng. Chong bơh geh bu klâu geh ngih Brah bu klâu đŏng. Chu ndăm geh bu chu ndăm đŏng. Rlau ma lo đŏng pa. Knŏng lah he mâu ŭch jơp jêh. Mah nar he mra tĭng Kôranh Brah kriăp kriăp. Ôp ăp nơm he. Mah nar he mra tĭng Kôranh Brah kriăp kriăp ăp nơh nơh. Kơ đŏng he ƀư tap nar. Kơ mĭn lah mâu êr đŏng he lah păng mrơi. Chắc là chúng ta không buồn đâu nếu chúng ta làm cùng nhau đến để thờ phượng Chúa chúng ta. He hăn gĭt ƀă tơlah Kôranh Brah bu he tĭng đŏng. Tơlah yơh geh nau chroh, ƀiălah mâu tĭng Kôranh Brah. Có tin nhưng không chịu theo Chúa. Có tin Chúa Giêsu làm nhiều phép lạ. Bánh trong giờ phút này, có tin Chúa Giêsu làm nhiều phép lạ. Nhưng mà theo Chúa mỗi ngày không bao giờ có. Khân păng geh nau chroh. Gĭt năl Yêsu jêng Kon Brah Ndu ƀư lir i kapŭng khân păng sa mông nê. Ƀiălah khân păng mâu tĭng Kôranh Brah. I nây nau jêr, khân păng geh nau chroh. He mra geh nau chroh, ƀiălah he tĭng Kôranh Brah. Bai program ngih Brah geh jăp ma he jêr ngăn. Geh đŏng ngih lah. Ndơ rƀŭn ngih lah lăn nă he. Rƀŭn tu tơ̆, tu tơ̆ hôm lah păng nau rƀŭn, măng nar bơh, nar pe, geh mong, geh yơ, nar ah ram. Nây jêng kan, kah dik, kan lay sah, pi he, tâm Kôranh Brah. Nar aơ he mâu geh nau tĭl ôh nau rƀŭn bu sơm, mâu geh nau rih ra. Trong geh ra. Tâm trong 67, Brah Yêsu ôp ma phung 12 oh mon păng. Pi ma khân may, ŭch plơ̆ đŏng hă? Knŏng ôp gơng kan ngih Brah a, khân may ŭch plơ̆ kơt phung chroh a đŏng lŏng? Gâp mâu gĭt may. Gâp ŭch ngăn may, ur gâp jêr ngăn may. Lah kơ hăn rƀŭn rgum ngăn kuăl nâng. Mâm may yang i nau tâm chă tâm liu kơ đah. I sai kơ, i ur păng ma săk nâng dơm jêh. I ur păng ma rvĭ nâng dơm jêh. Tơlah i ur kơ tâm rƀŭn rgum, i sai păng rvưt săk nâng dơm jêh. Yor ri yơh tơ Kôranh Brah ôp tâm 12 oh mon a. Nau he mra saơ. He mra saơ nau khân păng sĭt lah. Mâm khân may a? Khân may plăk kơt khân păng đŏng bơ? Mâu lah khân may kriăp kriăp? Jêh ri mâm bơ? Mbu sĭt lah tay? Sĭt lah nau Yêsu ôp. Simôn Pêtrôs lah: Ơ Kôranh Brah, mbu hên lŏ tĭng đŏng? Tâm may, tâm Kôranh Brah yơh jêng nau rêh n'ho. I nau tơlah nau ngơi, i nau sĭt lah di ngăn nê. I aơ nâm bu Pêtrôs sĭt lah nsum. Ơ Kôranh Brah, lĕ hên i 12 i aơ. Lah hên chalơi may hơng nih hôm mê tĭng. Lah ma di ngăn, i nê Pêtrôs sâm ơh ntang. Kơt ma kan ngih Brah he, jât kan, kan bu ranh, tơlah che thơ ma sâm ơh. Sâm ơh tơlah du huê Kôranh nơm nti ôp, mian dâk jêng ngih Brah du a dâk ngăn ma mô. Che thơ ma tơlah ngăn đŏng Kôranh du huê hên ŭch, dâk jêng ngăn ŭch ma hên ŭch. Pêtrôs di lah ta, ơ Kôranh Brah, mbu hên lŏ tĭng đŏng? Lah ma Pêtrôs ŭch lah, yor ri khân păng ma ba iăt săk dơm jêng. Lah ma păng ŭch lah ta lah, ơ Kôranh Brah, mbu gâp lŏ tĭng đŏng? Nây mơ jêng bu ăp nơm mra lah mbu gâp lŏ tĭng đŏng? Tôi sẽ theo ai, không phải là chúng tôi đi theo ai. Chúng tôi này có thể là đại diện cho một người trả lời một câu Chúa Giêsu hỏi. Nhưng trong đó bao nhiêu người không cần biết. Vì lý do đó, một người trong 12 sứ đồ sẽ phản Chúa Giêsu, bởi vì mỗi tấm lòng không thể biết được. Yor nar aơ, oh nô he, tơlah du huê ăp nơm sơm săk ton ma Kôranh Brah. Gâp, lah gâp chalơi Kôranh Brah mbu gâp lŏ tĭng đŏng? Nar aơ tơlah Kôranh Brah ôp khân he, gâp mâu gĭt. Gĭt a bu bai, gĭt a gâp sroh tĭng Kôranh Brah gâp may tơlah bu bai lah gâp mâu gĭt bu bai. Lah ma ueh nar aơ ŭch ma ăn he ơh ăp nơm he tơlah Kôranh Brah ôp. Lah ôh he mĭn lah nau sai. Lah ôh he mĭn lah yor nau aơ nau ri. Yor ri nau ơh nar aơ mâu knŏng tâm tang an ma mê̆. Sâm ơh an. Mâu knŏng tâm tang an ma mbơ̆. Mâu knŏng tâm tang an ma sai mâu lah ur dơm.